Divided into 102 provinces. Which has been keeping that is about for four or five months later on, they're gonna start harvest. Gentlemen, if you're ready, please get back to the bus. Yes. Kick, man. Next yellow. So now the punches over there. That is a something. Yeah, just go with the water and the nature plants and everything. I think we are doing like... And this is the all of the equipment. អញ្ចឹងរៀនដល់ 2 ឆ្នាំឥឡូវ។